Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Սուրբ Ծննդեան ութօրեայ ժամանակաշրջանը աւարտեցաւ եւ ահա այս կիրակին կը կոչուի Սուրբ Ծնունդէն ետք առաջին կիրակի։ Բոլոր շարականները Յարութեան շարականներ են, սովորական կիրակի է, սիրելիներ։ Ամէն կիրակի ձեզի մեր եկեղեցւոյ շարականներէն կամ հոգեւոր երգերէն մէկը կ'երգեմ։ Եկեղեցիներու մէջ սպասարկող դպիրներ ու սարկաւագներ ինծմէ խնդրեցին, որ Նորաստեղծեալէն ետք երգուող «Խնդրեսցուք»ը, «Կեցո Տէր»ը եւ «Տէր ողորմեա»ն երգեմ, որպէսզի գիտնան թէ ինչ եղանակով պիտի երգեն։ Այս սարկաւագական քարոզը, սիրելիներ, կ'երգուի կիրակի օրերուն Նորաստեղծեալ երգէն անմիջապէս ետք։ Ինչո՞ւ կ'ըսեմ քարոզ։ Մենք վարժուած ենք քարոզ երբ ըսենք, կը հասկնանք պատարագիչին, Տէր Հօր կամ վարդապետին կամ եպիսկոպոսին, կաթողիկոսին տուած քարոզը, որ կրօնական որեւէ մէկ նիւթի մը մասին քարոզ կու տայ։ Սակայն եկեղեցւոյ մէջ նաեւ քարոզ կը կոչուին սարկաւագի բաժինները, որովհետեւ քարոզ նաեւ կը նշանակէ յայտարարութիւն եւ պատգամ մը, որ բոլոր հաւատացեալները հետեւին այդ հրահանգին։ Եւ ի՞նչ կ'ըսէ սարկաւագը այս քարոզին մէջ Նորաստեղծեալէն ետք։ Ուրեմն, գրաբարով՝ Խնդրեսցուք հաւատով միաբանութեամբ ի Տեառնէ, զի զողորմութեան զշնորհս իւր արասցէ ի վերայ մեր, Տէրն ամենակալ կեցուսցէ եւ ողորմեսցի։ Թարգմանեմ, այսինքն՝ միաբերան հաւատքով խնդրենք Տիրոջմէն, որպէսզի իր ողորմութեան շնորհքները իջեցնէ մեր վրայ, ամենակալ Տէր, ողորմէ մեզի եւ ապրեցուր։ Կեցո Տէր եւ ողորմեա, կ'ըսեն դպիրները, այսինքն՝ ապրեցուր մեզի, կեցուցանէ մեզ Տէր, ապրեցուր մեզ եւ ողորմէ, եւ ապա երեք անգամ կ'ըսեն. «Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա»։ Եւ այդ ժամանակ ժամարարը, քահանան, Աւետարանը իր ձեռքին, մէջտեղը կանգնած կ'ըլլայ դասին, ուր որ կրօնաւորները կը կանգնին, եւ Աւետարանը վեր կը բարձրացնէ այս կեցոյի ժամանակ, եւ բուրվառակիրը բուրվառ կ'ընէ, երբ դպիրները կ'երգեն։ Ըսեմ, սիրելիներ, որ տարբերակ եղանակներ կան։ Ես պիտի այդ բոլոր տարբերակները երգեմ, որպէսզի գիտնաք թէ որ մէկը ընտրէք, շիտակը, ուղիղը սորվեցէք եւ երգեցէք։ Կրնաք տարբերակներէն որեւէ մէկը երգել։ Խնդրեսցուքի երկու տարբերակ եղանակներ պիտի երգեմ, որոնք շատ չնչին տարբերութիւններ ունին իրարմէ, ապա, սիրելիներ, Կեցո Տէրը եւ Տէր ողորմեան երեք տարբերակներ պիտի երգեմ։ Առաջին երկու տարբերակները կ'երգուին կիրակի օրերը, կիրակի օրերուն, իսկ վերջին տարբերակը, սիրելիներ, կ'երգուի այն պահոց օրերուն, պահոց կիրակիներուն, երբ որ Խնդրեսցուքը ոչ թէ ծանր ձեւով կ'երգուի, այլ թիւ ձեւով կ'ըսուի, ասերգի եղանակով, ասերգի պէս։ Հիմա այդ բոլորի մասին, սիրելիներ, ձեզի կ'երգեմ։ Ուրեմն, նախ ծանր երկու եղանակները պիտի երգեմ, չափաւոր անշուշտ, Խնդրեսցուքին։ Առաջինը այսպէս. Երկրորդ տարբերակը. Հիմա Կեցո Տէրի տարբերակները կ'երգեմ։ Ասիկա առաջին տարբերակն էր։ Երկրորդ տարբերակը Կեցո Տէրին եւ Տէր ողորմեային այսպէս. Տեր, Տեր Ողորմեա, Տեր Ողորմեա, Տեր Ողորմեա։ Իսկ երբ պահոց կիրակիներ են եւ Խնդրեսցուքը թիւ կ'ըսուի, կամ որեւէ մէկ ուրիշ օր տէրունի, երբ Խնդրեսցուք կ'ըսուի, այսպէս. Խնդրեսցուք հաւատով միաբանութեամբ ի Տեառնէ, զի զողորմութեան զշնորհս իւր արասցէ ի վերայ մեր, Տէրն ամենակալ կեցուսցէ եւ ողորմեսցի։ Այդ ժամանակ կ'երգուի հետեւեալ տարբերակ Տէր Ողորմեան՝ Կեցո Տէրը. Տեր, Տեր Ողորմեա, Տեր Ողորմեա, Տեր Ողորմեա։ Եւ կամ կ'երգուի հետեւեալ ձեւով. Ողորմեա։ Ահա, սիրելիներ, կը տեսնենք, թէ որքան հարուստ եղանակներ ունինք, եւ այս Տէր Ողորմեան երգուելէն ետք քահանան աղօթք մը կը կարդայ կիրակի օրերուն, եւ ես այդ աղօթքով կ'ուզեմ այսօրուան հոգեւոր նախաճաշը աւարտել։ Քրիստոս Աստուած մեր, քու ամենազօր եւ հրաշալի յարութեանդ կամ ծննդեանդ կամ համբարձմանդ կամ յայտնութեանդ կ'երկրպագեն հրեշտակներու զօրքերը, որովհետեւ դուն անմատչելի լոյսի մէջ բնակողդ միայն ունիս անմահութիւնը։ Եւ մենք, հողեղէն արարածներս, խոնարհելով, երկիւղածութեամբ կ'երկրպագենք եւ կ'օրհնենք ու կը փառաւորենք քու սուրբ եւ հրաշալի եւ յաղթող յարութիւնդ կամ ծնունդդ կամ համբարձումդ կամ գալուստդ։ Եւ երկնային զօրքերուն հետ օրհնութիւն եւ փառք կը մատուցանենք Հօրդ հետ, Սուրբ Հոգիիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ապա, սիրելիներ, Հայր մերը կ'ըսուի, սաղմոսերգութիւնը կ'ըսուի եւ Սուրբ Պատարագը կը սկսի։ Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, սիրելի ազգակիցներ, եկէք մշտապէս փառաբանենք Տիրոջ անունը։ Եկէք Աստուծոյ տունը սուրբ պահենք, չսրբապղծենք, Աստուծոյ տան մէջ չաղմկենք, Աստուծոյ տան մէջ չպոռանք, չկանչենք, որեւէ մէկ պատճառով, այլ Աստուծոյ տան մէջ երկիւղածութեամբ կանգնինք, ինչպէս սարկաւագն ալ Սուրբ Հաղորդութիւն ստանալու ժամանակ կը հրաւիրէ մեզ ու կ'ըսէ. «Երկիւղիւ եւ հաւատով յառաջ մատիք»։ Երկիւղով եւ հաւատքով Տիրոջ մօտենանք։ Որովհետեւ այնտեղ, սիրելիներ, Սուրբ Պատարագ է, որ կը մատուցուի։ Քրիստոս ինքզինք կ'ընծայէ մեզի ու մեզի կու տայ իր մարմինը սրբարար ու կենարար արիւնը։ Եկէք, սիրելիներ, երկիւղածութեամբ Տիրոջ տան մէջ կանգնինք։ Մեր աչքերը միայն Տիրոջ ուղղենք, աջ ձախ չնայինք, աւելորդ շարժումներ չընենք, աղմուկ չընենք, բարձրաձայն որեւէ մէկ ձայն չհանենք, այլ խոնարհութեամբ, երկիւղածութեամբ հետեւինք դպրաց դասի երգեցողութեան եւ սրտի խորերէն մենք ալ մեր աղօթքը բարձրացնենք մեր հայրենիքին համար, մեր ազգի համար, ամբողջ աշխարհի համար եւ մեր հոգիներու փրկութեան համար։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։